Mana, Mek? Anak kito ke mano tinggal ilangnyo? Kau nyari ke ulu, Abah nyari ke ilir, Desmita nyari ke mano dio? Aku nyari ke hutan, Bang. Kau ke hutan jugo, dak katek jugo betemu. Dak katek. Penonton! Penonton! Penonton, penonton, penonton! Penonton, penonton! Tejingok anak Abah dak, Mek? Dak katek. Ilang anak Abah durako itu nah, kamu tejingok dak? Idak. Mano ni? Bang. Ngapo? Jadilah, Bang, jangan anak kito lah ilang, Abah pulo gilo laju. Itulah akibatnyo kau manjoken anak, nak minta duit pakso. Ya, cak mano? Ngapo pulo kau, Desmita, tak alem apo kau? Kami dalam pencarian, Bang. Ayuk tu ke mano, tak tahu dia ke mano. Iyo, sampai ke ujung dunio. Abah ni takut bukan main, kagek ado apo-apo di jalan, kagek ado begal mak ini hari. Cak yang katek nak begal dio. Mek lah, benih ke kepala, kurang jatah beras. Jangan, itu kan anak Mek. Ngapo kau ngawas aku? Heran apo kau nengok aku? Nak banyak bagus sampai. Ini nah kaki lah pegel galo nah, Mek. Kagak lah tuo. Kau tu mak ini, mak ini ke Mek tu, eh. Biji mata Mek kayak keluar. Kau ini. Abah nyari ke mano-mano, Mek lah nyari ke mano-mano. Kesel lah sudah nah. Diem dulu, diem dulu. Penonton. Jingok Mek ni, eh. Ah, betino, jingok rambutnya ada cebet samping. Cak rancak jingok Mek. Dah, ecek-ecek. Ecek, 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 ecek. Penonton! Oi. Tejingok dak dengan anak Abah? Dak. Tolong nian, penonton. Ai, dak ketemu dak aku, Bang. Ngapo? Tak apa, dak ketemu. Pening kepala, Bang. Pening kepala, eh, dah, Bang. Kau pening kepala. Iya, pening kepala harusnya. Abah pening jengkol. Oi, Dek. Apa? Lebih baik dia hilang ya, dak? Kurang jatah beras, enak. Pacak Mek. Habis itu makannya. Duit dalam. Iya, menipu lah. Ya udah, pacak itu darah daging kito, Mek, ye. Iya, Mek. Jangan macam itu dengan anak, walaupun macam itu anak kito durhako, tapi Abah ni masih sayang samo dio. Idak Abah tunjukke rasa kasih sayang itu, Mek. Nak diputer-puter. Mano nian, Mek, cari. Abah lah capek nian, kaki Abah, nah, pegel galo, nah. Hei, hei. Ya sudah, kalau be dia balik, Bah. Kalu Abah lah balik? Alhamdulillah. Iya, iya, iya. Jadi kalau dak ada balik, kamu alhamdulillah kalau bersyukur nian. Biarlah kito doake dia mati bae apo. Hah? Jangan. Jangan. Ngapa? Bah, bulan tuo belum gajian. Oh, mak itu. Untuk cangkul kuburnyo katek duit. Oh, mak ini hari kuburan, mak ini kalu punyo keluargo mati banyak, mak ini hari sokongan tetanggo. Oh, sasine. Nah, ini kan. Dari mana bae kau ni, Nia? Eh, eh, ngapo balik? Eh, Mak. Eh, Mek samo Abah. Kagek ado pangeran nak sini, eh. Aku minta tolong, jangan sampai kamu ngaku kamu wong tuaku. Apa? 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 Kau tu yang lagi Apa kau tu? Apa, apa, apanya dong? Dengar. Abah mulai gilo? Dengar. Dengar, ya. Dengar, eh. Kami berdua ni anak kau apo wong tua kau? Iya. Iya, kau kola-kola gini. Hei, taunyo aku dak galak. Aku dak galak punya wong tua yang macam kamu. Ngapo kau dak galak? Kau malu dengan wong tua cak kami duo ni? Iya, aku malu. Taunyo aku dak galak kalau misalnya ada pangeran yang belagak, yang banyak duitnyo. Taunyo kamu masuk ke dalam rumah, dak usah keluar. Ngapo? Masuk WC. Ini rumah Abah. Ini rumah Mek. Ini rumah kito. Bagaknya dulu, ngapo kito cak denger sini besosan. Duduk, Mek, duduk, Mek, duduk. Duduk. Denger dak, Mek? Kasih tahu dengan Abah ni sama adek ya. Taunyo aku dak galak kalau ada pangeran kagek ke sini dateng. Dak galak aku, jadilah kita jadi wong kaya kagek. Wah, kau ni hujan lokal dia ngomong, Bang. Kau. Receh-receh. Ngerti dak? Hujan lokal dia, Bang. Aku dari tadi mak ini. Hujan lokal dia ngomong. Emang ngapo, salah apo kami nak ngomong apo dengan siapo kenalan kau tu? Pangeran, awas kalau kamu ngomong. Ku apa ye kamu ye anaknyo ye? Taunyo kamu jangan ngomong. Jadi bisu macem itu, Bu. Iyo. Ma, jangan, Ma, jangan, jangan, jangan. Taunyo dak tau, Mek. Ajari samo adeknyo samo bapak ni, eh. Awas kalu ado pangeran. Aku nak tedok dulu. Udah rasanya budak ini, adanya. Lemak itu bobo bae dunia hidup itu. Alangke jahatnyo ayuk aku, eh. Mek bau kau bae lah tu. Mandike banyu anget bae. Ngocek galo badannyo, eh. Kau kagek nak nurut ayuk kau macam ini juga apa? Idak. Ngapo kau tu ngengkek macam ini? Tak boleh. Oh, ini nah santun nak itu. Kau nak macam itu juga apa? Idak. Idak macam apa idaknyo? Idak, idak. Idak nian. Kau cak ini. Idak, lemak kita ke dapur, weh. Kita ke dapur, yo. Oh yo, kita ke dapur masak banyu anget, eh. Untuk ayuk kau tu siram. Jangan, jangan, dak usah. Nah, ya sudah kalau macem itu. Abah juga nak nyangkul sebelah rumah kito tu lagi muat apa dia nama itu? Ada taneman, taneman. Jadi Abah nak ngewangi dulu dengan dia. Mek masak yang sedep, yang lemak, ye. Sedep, duit dak katek. Nah, jadilah kito ado simpenan yang di dalem duit 3 miliar itu ya. Nah, jadi itulah, Mek. Ya, payu. Kamu mana? Payu, Dek, masak. Macam-macam. Ya sudah, aku macam itu nyangkul dulu. Ya. Nyangkul dulu. Ya.